Dv̀ngbè kaq svng pàmvrà. Dèni tá lúnshìlv́m shànshér svng rìò mvshǿl taq nø shànshér svng tiq pè í we Saint Benedict ò mvshǿl svng tāshìlv́m wàí. Nv̀mløp múng taq vl we doraq mvdòrìò shølshú vgō í we Saint Benedict nø Italy mungdàn Norcia taq shøq yà ngà. Àng lvpat taq jàng laqyà tìn we àngó rvmnvng rì svng yà ngò nø svre ráì weí, àngó lvpat 20 nǿng taq Subiaco shìgùng svng lo nø vl yà ngì. Tiqni taq àng nvng vsháké yà ngì nø gvzà vnvp we svmaré tiqmè àngó shø̀ngran taq dì ráì nø àngó nøt vdòng taq dvchvp mvyǿ we nøt bung dvzv́r lú ngà dvgvp Saint Benedict nø welàng í ni àngó góng wárì chuq nò nø bv̀nghǿ cá taq vdøpshì nø shvwi shvyǿshì weí àng svng dvchvp we ngv̀nshà svng mvngàn yà ngà. Saint Benedict nø màshvla we taq bø̀ngte we doraq zùng tiq lòng taq øpshú wáshì dvgvp àngó dvzaq we dvrá svng cv́n mvwáshìrì taqkèní àngí lá ngò we svbiq gùm taq mvtu pvlá zá ngò nø shvtlv́m wa nà. Inìgø àng vjú røtshì lú ngì dvgvp mø̀ni welòng mvtu pvlá zvng we svbiq gùm nø bv̀ng vshín tìná mì rvt shìlv́m kèní lutshì yà ngì. Àngó chø̀m shvnvng taq vl we shvrúngshú tiq pè í we Floridius í gø àng svng shvtlv́m dvda mò weí zidòng taq pvlá zá ngò nø ká mò we ínìgø mvbø̀n yv̀ng. Mèpv̀ng nø àng svng màshvla we svmarérì taqkèní dvchvp dvzá rò nø lagvyaq a nò dø àng pv̀npv̀n ku ká mò we ínìgø àng svng kadø gø shvt mvlún yà ngò. Wedø ngv̀nshà rìí gvzv̀m we àng pv̀npv̀n vhǿ mò we taqkèní lutshì lúnlv́m dvpvt AD 530 nǿng taq Subiaco rvgaq svng gurò nø Cassino rvgaq taq doraq zùng tiq lòng svng vrá poqpv̀ng yà ngà. Welòng zùng taq jàí mvkuq mò we dvrá wa nø lvjø̄m lúnshì we vjú røtshìlv́m nvng chvpdvp bø̀nlì taq gø dvzaqshì rà we wa we dvrá gv̀l bǿà we í nø àngmaq doraq mvdòrì nø tiqni vdòng taq 8 nari vjú røtshì nø 8 nari bø̀nlì wá dvzaqshì dá ngí 8 nari yøp we íe. Gul vsvng rì taqkèní Italy mungdàn svng mvjv̀n gvcvtna nà dvgvp koqkv́m pè Totila í Saint Benedict svng paqzí dvløtna nà mèpv̀ng koqkv́m pèí gø àng svng gvzà pø̄m yà ngà. Saint Benedict nø AD 547 nǿng taq shì yà ngì we ínìgø shvrabín koqkv́m pè taqkèní àng nø Europe móng svng roqgar pè íe wa nø dvkvm yà ngà. Saint Benedict mvdò taqkèní dèni rvtø̀ høq shvrabín koqkv́m 50 gø shvra do 7000 gø nvng shvrúngshú jàò 40,000 gǿ høqshaq bø̀n bǿì we íe. Shv̀ngkà tāshìnøng we pèmè nv̀mchv̀ng shvngbe svng oqà.